He chroh he, he mâu lŏ jêng kon ma. Ơ nô kônh wa, nĕ i nau khlay nau he chroh ƀŭn. Mâu di he chroh ƀŭn gay ma geh bu lui chroh ƀŭn gay ma ngrơ, ueh ngrơ, ueh tâm ngih brah, kho ueh a, ueh mah vang nau ngrơ tâng lĕ săk ôh, jêh ri mâu lah ôh, ƀiădah mâu di he chroh gay ma ueh nau ngrơ, ueh nau a ri a. Nau chroh mông a jêh he nti nau Brah ngơi gay ma he geh Brah Ueh kơl he. Mông a he đối diện đah Brah Ueh. Tơlah he tih đah Brah Ueh, Brah Ueh chalơi he, ntơm bơh mông a tât nar Yêsu lŏ vay. Sĭt Brah Ueh chalơi he tâm mpôl he mra geh nau rŭng răng. Ơ nô kônh wa. Geh nau tâm kăp tâm hot, geh nau tâm rmot tâm geh. Yêh nar a tơlah he ngăn Kôranh Brah, ơ nô kônh wa. He rom Brah Ueh. Nĕ nau mhĭk mâu dơi tâm kŏng he. Kbưh ăn he geh. Nau mhĭk mâu dơi ƀư he. Neh ntu nar tâm rmot ngăn tơlah he geh Brah Ueh. Tơlah he rom Brah Ueh, Kôranh Brah tâm he, neh ntu tâm rmot he. Yorlah neh ntu a jêng gŭ tâm mpang ti Satan. Chă uănh. Nar a he saơ neh ntu nar a nô, Rusia đah Ukraine, ma ndơ geh nau, yorlah nĕ bu lah, ƀư rngot Brah Ueh. Rusia lah nar a, tơlah may Ukraine, may ƀu hôm nhập hội NATO. May nhập hội hên a. Nênh hên a. Kăl e nơh may nênh hên đŏng bu lah. Union Soviet kăl e nơh Ukraine đŏng nênh kăl e. Lah may nhập hội nênh hên a hên mâu geh ƀư lah may, hên mra njêng rŏng may ăp ntil may. Jêh ri hên mra ăn nau chroh may đŏng bu lah. Nau chroh may hên ăn mâu geh rvê. Kha lah ăn ba nau chroh may ƀiădah lĕ hôm gŭ tâm đảng cộng sản ba. Ba ta Việt Nam lah hên ăn nau chroh miên ƀơ rvê ăt tâm đảng cộng sản đŏng ơ nô. Kăn lĕ, ơ nô kônh wa, nar a Ukraine, mâm lah Ukraine lah. Hên nô. Hên mâu ŭch tăng may. Hên gĭt chế độ cộng sản, hên gĭt. May ăn nau chroh kơ lơi tê tô, ƀă lah hôm e tăng cộng sản. Tổng thống Ukraine lah nô. Hên tăng dân chủ. Ukraine, Nga klach, nar a klach lah. Ƀon lan Ukraine bu dăch nê tơlah khân păng jêng dân chủ ta nê lĕ. Ƀon lan Nga i dăch nê mra saơ ƀon lan Ukraine nê đăp mpăn thoải mái dân chủ tự do ngôn luận ăp ntil. Nôi ƀon lan Nga mra lăp đŏk rŏk nau nê tăng Ukraine. Nau nê i Putin pă ta chroh gĭt nê. Nau nê hŏ i Nga klach. Nar a tâm ban đŏng ơ nô kônh wa nau chroh nar ƀŭn bu nô hă ta primi tâm ban đŏng. Ta chroh gĭt nê lah. I nar a bu ôp hŏm he tâm Brah Huêng Ueh lah nar a he ŭch tăng chế độ cộng sản Nga, mâu lah he ŭch tăng chế độ cộng sản Mỹ. Cộng sản Mỹ, nau chế độ Mỹ lah jêng lah one nation under God. Khân păng rom Kôranh Brah. Khân păng ndơm nau ngơi Kôranh Brah đŏng tăp prăk. Đơ dak êng khân păng mâu geh ôh. Yor ri nar a ơ nô kônh wa. Lah he mâu răp jăp ôh, mâu ŭch du ai ôh joi Kôranh Brah. Nau nê nê, tâm ban lah he ŭch ƀư rai nau bu nô nê. Ndơ tê dơm gâp lah. Tơlah gâp lah dơm a dơm nau Brah Ndu ngơi lah. Tơlah he ŭch bu nô he jêng, he răp jăp nau rnglăp srôh tâm Kôranh Brah. He ăp ngăn ăp ngên. Abraham ta du huê păng lăm rnglăp Kôranh Brah, Brah Ndu mât ton păng tât kon tât sau tât se, lĕ rngôch neh ntu mra sĭt kon sau păng ti nau ndrŏng ngô. Ơ nô kônh wa, năn lah he ta dŭt ăp. He nau mâu ŭch dơm. He nau mâu răp jăp, he nau mâu khul, he nau mâu. He ƀư rnglăp nau Brah. Jêh ri gâp uănh tâm ngih Brah Ndu tâm gưng kan he, he kƀah nau rnglăp. Tơlah ndơ he mĭn i a lĕ, jêh ri he rơi. Nau he ŭch i a lĕ, he jăng. Nau nê bu lah bu geh nau rnglăp. Mỹ lah faith. Ơ nô kônh wa, yêt mông a lĕ ndơ he ƀư ăn he geh nau rnglăp. Nau rngot hăn bơh năp, nau maak hăn pơkơi. Tơlah he ŭch joi nau maak lor, nau pơkơi mra nau rngot, mra tăng he. Yêt gâp lah ueh Brah Ndu. Ntil pe, nau Brah Ndu ngơi lah a chon hŏm tâm Brah Huêng Ueh, gay ma he dơi jêng ndơ Brah Krist. Lah he mâu chon tâm Brah Huêng Ueh, he mâu jêng ndơ Brah Krist. Brah Krist păng ndơ nau nơih nji lor ta neh ntu. Bu păng păng mâu đĭ luh dak mham, yor ri păng khĭt ta Krist Brah Ndu, ăn păng dơi jêng, nar a bơh ma Brah Ndu. He nar a tâm ban đŏng ơ nô. Tơlah he njêng săk he nơm kơt Brah Krist. He rêh ni o ach. Tât bôk đăng tôr bu mưch bu rmot ăp ntil. Brah Ndu mra lay he du nar pơkơi. Nau nê he mra jêng. Ơ nô kônh. Ê gâp lah ueh Brah Ndu, gâp njêh nau Brah Ndu ngơi aơ, tŭm aơ, păk nar aơ pe ntil nau gâp tâm pă, nau Brah Ndu ngơi bôk, nau gâp tâm pă, ya nau khă Brah Huêng Ueh. He njrăng. Ntil ngoai tâm pă hŏm nau ang, may geh tâm nau chroh may ma Kôranh Brah. Ntil bar, lơi tâm ƀư rngot Brah Huêng Ueh ôh. Ntil pe, chot hŏm tâm Brah Huêng Ueh, gay ma he dơi jêng ndơ Brah Krist. Lah he mâu jêng, sa he nơm jêng Brah Krist, he mâu dơi jêng. Geh nau tâm rklaih. Gâp ntil ƀă nau tâm rklaih he bar ntil. Ngoai ma rklaih săk Brah Ndu ăn he ma jêng. Lư n'gar kơt, bu êng geh bri đŏng. Ntil bar nau tâm rklaih he tâm ƀon bri neh Brah Ndu. Ri nau khlay nau he chroh mâu ngăn ôh nô. Lĕ gâp tâm pă, gâp dôl ueh Brah Ndu, gâp jao ê nơm chiă uănh. Ơ Brah Ndu, ơ lah rngôch gâp chroh, he tĭk he mbĭt srăng lŏ he lôch nau tâm ƀon, jăn he tĭk lŏ rngôch he mbĭt